Good afternoon. Mia mia. Is with me. Is mia mia. Sorry, eh? Mia mia. Sorry, sorry, sorry. Is with me. Sorry, I will kiss you. Is mia mia. Mia mia. Sorry. Is with me. Mia mia. Alabiso! Alabiso! Where you dey? Hey! My good friend. Hey. This is where you come. See, abúlé, abúlé, abúlé. Ìjọba ìjọba please. No good. Emi, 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 emi. Eh, emi, emi. Eh, emi, emi. You get a wiper? The wiper. I know say wiper this one. Go come on my eye. Emi, emi, emi. Emi, emi. Emi, emi. Emi, emi. Emi, emi. Hey! You see this one, eh? E no go pass us by. We must collect our share. You wait, make I check whether my propeller dey intact. Ihe m ji aba m, ihe m ji arụ ọrụ. Really? E don come out. E dey here now. Oh, there you go. Eh? E dey here now. E dey here. See where e don from here reach here. So the girl go hear the sound. By the time I go do my own emi amia, my own na go be. She no go even get mouth to do emi amia. She just Hey, Joka. Níbẹ̀ lábẹ́rẹ́ o. Hey! Propeller. Oya. Jẹ́ ká lọ, jẹ́ ká lọ. Make we go. Wait, make I tell you. You see, if you reach there, you no gree make we collect our own share. Because, oh, in don dey do, dey do, dey do, dey do, dey dey. We no dey collect our, but this time, we must collect our share. If you no gree make we collect our share, person go die there. Eh? Eh? Ṣé fẹ́ jábọ́ ni? Eh? No, carry am down na. Come, make we go. Make we go na. Wait, make I check where in dey. Make I check. Okay. Yeah. Make I check. Ẹ lè kú gan o. In dey here, in dey here. In dey there. Eh? Ẹ lè kú o. This is the third one. So, na there we dey go. Wait, wait, wait. Mia mia. Sorry, sorry. Is, sorry, is with me. E shock you. Alabiso. What happened? Our mumu no too much.